Sarvvaluottat. Muhto vahkes olmmái. Mii eat leat vuolgán sarvva bivdit. Galgá dál juoga dahkat, masa leansmánne go ii leat juo. Báren harre, mun giotan bajimussii. Oi. Ii maid nu gal mennán. Nie. Nie. Mii geahččat duo. Duo lea dál. Dien lahkosii bohtet. Min dál de váimit. Gitta vuosttanuhtten olle siiddan diehke. Oidnet go. Károlbmot dáppe lávejit johtit. Die lei nu ealli. Muhto ii lean dakkár ealli, masa min galgá bivdit. Ja gal dál. Dáppe nu eai guhton. Dá dálvvi leamaš. Dáppe eai dál nu galle siidda dal diimmá áiggi leamaš. Geahččat gal diimmu. Diibmu lea 1. Galle áigge galgá boahtit, dien eai lean. Oja. Dal 2 áigge ollet diehke, dien eai lean. Na mii fertet vuordit veahá gaskka. Die lei nu luottat. Vel jearamas. Lea gal diet sarvva. Galgá somás johtán siiddain dáikko. Mielde. Oaidná dal dološ áiggi dat badjánnassat. Ja 2 áigge galgá ollet diehke. Sarvva. Vai duo. Die lei nu. Die lea sarvva. Mii eat mii sarvva bivdde, muitte beare. Mii eat sarvvaid vuolgán bivdit. Die lea fal, dá boahtá. Njiŋŋelas sarvva fal. Árven sarvvain. Sarvva nale nal nurpot. Jaha. Dáppe leat de beallegoađit. Dá galgá siida boahtit, de siidda. Geahččat de vel leat. Dáppe muitte ge dáppe leat siiddat, siiddas de leat. Muhto geahččat mii báikkiid, gos bogit duoin lean. Hei, mii dát lea, map, inventory system. Dát lea measta Alaska. Muhto áiga, dát lea Ruošša, dát lea. Muhto Ruššii, dat eai lean sápmelaččat, go nuortta beallái Ruošša, gal eai lean sápmelaččat goassege mannan. Alaskai ja Kanadai gal manne. Muhto gii diet diehtá. Sápmelaš oaidná vel gudnenaga. Erenoamážit badjesápmelaš. Gal dat vel jus dáppe guohtun, gal dat vel diehke bahkke. Makkár jiena dat sarvva bidjá. Gussa muhku. Boazu ruovgá. Mis sarvva. De guhkki. De loin. Dál de ii leat sarvva manná. Mis de háliiban barggu dáppe. Na vuoi duhát, ja ferte sápmelaččaid vuordit. Guokte mii nuvtto vel. Dál galget boahtit. Gullen Sámi Radios muitalit, bohtet doppe várjel. Manná nuorttas. Leat gal dat duođat. Vai sáhtán gillet vuolgit johtit dakkár bargun. Veahá jus dálki. Leago diet seamma sarvva? Dálvet, leago sarvva juo dálvet ráhkadit. Dál lea mu vuolde ealli. Istu alta hiellema manne molda. Sta bohtan de mii sitte. Gosa manai? Die lea. Mat die lea, ellet. Ge duhát, vuoi duhát. Sámi Radio muital várjel bohtet. Dieđán bohtet doppe dat tuollárat. Muhto gos dat mus dieđe lea diŋga? Vuoi duhát juo. Ge. Gula lea. Die lea. Die lea, no, diet gal lea sarvva. Die lea. Die lea riehpu otarvvanan diesa. Ega. Dat lea buohcci leansmánnii muitalit áiggi. Gappa ronu mun beskien, borui bureskan heivemin. Dalle mun dan ronu njuovastin ja máŋga beaivái lei björgumus. Gumposi maiddái ráhkkain, eará maid vel máhtten mun. Holele loille, holele loille. Geahčas dal. Geahča bealji. Vuoi duhát juo. Na stuhkká. Geahča bealji vel. Dás de fiinna gápmagat. Muđui gápmagat, vai gálssohiid mun sáhtán dan ja goarrut. Geahčas dál. Min guorrat. Dán guvlui manná dál. Oidne gávttegá sáhpes. Sáhpeslágan luottat dáge. Go loinnu veahá varra dan. Go leatge gáhkirat. Diet gal leat gáhkirat. Duolvva. Alde sávvat leansmánni ba. Die gullon jienat. Mii dieppe gullo? De dál. Mii dál. Dákko lei njeallje. Na, dei, mii navnni. Duokko lei vel várri, dolo mii duolbbažin. Dán eai geažža bealde. Veahá suoivvá. Ja báhčit, mun vel báhčen. Nie. De mii sáhttit vuolgit málestit. Ja mii málestit. Mii dieppe gullo? Aha. Mun dál válmmastan bierggu, čohkkán dal dása. Borran ja váldit veahá dálkasa. Muhto go ledjen buot dan birgu borran bođii čavjji bávččas mus. Gámnat dien olggos dalle gal, ahte in áiggut goassege suoláđit. Suola birgu iljan buorre dan mun dál gal dihten juo.